और लग्गी दोस्तों, नमस्कार, जोहार। आज मैं फिर आप लोगों के पास लाइव आया हूँ, ताकि मैं निम्है ती ओर्मर ती एन कत्था कछनखरआ गे ओंगोन। निम्है ती कत्था कछनखरआ गे एंगा अकय दव लग्गी। तो जैसा का नीम एरालदर, एकासे का नीम कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू एरदर, एन रोज नितकी ओन्टा मला ओन्टा वीडियो जरूर सजदन। और कोशिश नन्दन कि चैनल गही निरंतरता बंचकी रओ और नीम ओर्मर अइय्या कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल जोड़कर आगे ओंगोर। तो इन्ना एन लाइव बरचका रअदन निम्है ती कछनखरआ गे। और, निम्है ती ढेर सारा कत्था कछनखरना रई। थोड़े सा संगियरो। तो ढेर बग्गे आगे कुँड़ुख़र कमेंट गुट्ठी नन्दर यूट्यूब चैनल नू और बढ़िया बढ़िया सलाह मशवरा गुट्ठी चिअदर। अत्तु गे एंगा गे सवंग ख़क्खरई, एनर्जी ख़क्खरई, चैनल नू काम नना खतरी गे, वीडियो गुट्ठी कमअर गे, शूटिंग खतरी गे। तो नीम बीत केरका उल्ला नू ईरकर का ओन्टा विशेष कार्यक्रम बरचकी रहचा, बेंजरआ कार्यक्रम। और आ बेंजरआ कार्यक्रमन बहुत कुँड़ुख़र पसिंद नंजर और बाचर कि ईद गा बहुत अच्छा प्रोग्राम मनो, काहे कि इत्रु के अन्ने पेल्लर जोंख़र गही, नेखा उमर परदल गही और आर जुड़ी पाती पोल्ला मना लगनर, आर गही बहुत दव मनो। तो ई कार्यक्रम ओरे नन्तारकी रई, करीब करीब 10-12 दिन उल्ला मना लगी और रिस्पॉन्स बरआ लगी, लेकिन एकासे रिस्पॉन्स बरना चाही, अन्दा बरचका। तो निम्है ती अर्जी नन्दन कि बेंजरआ कार्यक्रम नू शामिल मना गे नीम एम्है ती, एंग्है ती कांटेक्ट नना ओंगदर, चैनल ती कांटेक्ट नना ओंगदर। और अन्ने पेल्लर जोंख़र या अयंग बंगर गुट्ठी, नेखा एड़पा नू पेल्लर जोंख़र बेंजरना बेसे रअनर, आर गही कुक्को चाहे कुक्कोय मल ख़क्खरआ लगनर होले एंग्है ती कांटेक्ट ननके, एन अबड़ा पेल्लर जोंख़र गही वीडियो कमअर की चैनल नू अरगओन। और असन आलर कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जे भी एरोर आ वीडियोन आर अख़आ ओंगोर कि एन्ने कुक्कोस और कुक्कोय रअनर, आर ती एम्है एड़पा गही कुक्कोस या कुक्कोय गही रिश्ता मना ओंगी। तो नीम ई बेंजरआ कार्यक्रम नू निम्है कुक्को और कुक्कोय गही डिटेल विवरण चिआ ओंगदर और नामे, पूर्ण विवरण एंग्है गुसन तइके, निम्है नामे और पढ़चका लिखचका गही डिग्री, पद्दा खेप्पा, अयंग बंग गही नामे और अन्नेम इन्द्रिम ओहदा नू, इन्द्रिम सरकारी नलख गुट्ठी, चाहे प्राइवेट नलख, चाहे इन्द्रिम नलख, अदी गही बारे नू तेंगके होले एन जब कार्यक्रम कमओन अइय्या नामे गा मल चिओन, पद्दा गही एड्रेस हूँ मल चिओन, पहें आर गे ओन्टा विशेष आईडी ख़क्खरओ, आ आईडी गही नामे ती आर अख़तारओर कि एका कुक्कोस और कुक्कोय हिकनर। सिक्योरिटी खतरी गे, सिक्रेसी खतरी गे नामे और एड्रेस मल तेंगोन। जब तक कि दोनों पक्ष तरती के फाइनल मल मनी काली या हाँ हूँ मल मनी काली। तो ई लेखा नीम एंग्है गुसन विवरण तइया ओंगदर। बीत केरका उल्ला नू ओन्टा बेंजरआ कार्यक्रम गही वीडियो तइका रहचकन, अरगाचका रहचकन। अन्नु चार झना, दो झन कुक्को और दो झन कुकेर गही विवरण चिच्चका रहचा। अन्नु एक दो झनर गही प्रस्ताव बरचकी रई, लेकिन अन्नु कत्था एन अस्ताचकन चिच्चका रअदन आर गही परिवार खतरी गे, नेखा खतरी गे प्रस्ताव बरचकी रई। तो भाई और बहिन बगरो, निम्है गुसन हूँ एन्नेम नीकिम कुक्को और कुकेर रअनर होले अदिन एंग्है गुसन तइया। और ई बेंजरआ कार्यक्रम नू वीडियो, प्रस्ताव उइया खतरी गे, आलर मझी मुन्दभारे उइया खतरी, कत्था उइया खतरी गे, एंग्है ईमेल गुसन, एंग्है ईमेल एड्रेस नू नीम तइया ओंगदर विवरण। ईमेल एड्रेस रई kurukhworld@yahoo.co.in। इदी स्पेलिंग तेंगालदन, kurukhworld @yahoo.co.in। इन्नु नीम पूरा कुक्को और कुके गही विवरण तइया ओंगदर। और अन्ने आलर हूँ एंग्है गुसन तइया ओंगदर ने काम आईडी गही कुक्को या कुकोएन पसंद आ लगदर या तो एन्नेस घोखदर का ई कुक्कोए एम्है एड़पा खतरी गे बहू या बर, आर क उचित मना ओंगनर। तो नीम वीडियो नू जे आईडी बरओ अदी गही आईडी गही जिक्र नन्ते हुए निम्है पूरा डिटेल तइके, प्रस्ताव खतरी गे कि आ आईडी गही कुक्को या कुकोएन एम सोचदम एन्ने बअर की होले एन कत्था अंड़सतो ओंचोन कि एन्ने प्रस्ताव बरचकी रई बअर की। तो ई लेखा अगर नीम सपोर्ट ननोर ई कार्यक्रमन तो बहुत अच्छा मनो। और इन्नु कोई फीस मल लग्गी, कोई फीस मल होतरआ लगी, सिर्फ सामाजिक हित नू कुक्को, कुकोएर गे जे अन्नेम बहुत आलर उमर परदा लगी, आर खतरी गे सोचतरआ लगी। काहे कि एंग्है गुसन बहुत आलर गही फोन गुट्ठी हूँ बरई और बअनर कि नीम बहुत आलर ती संपर्क गुट्ठी नन्दय तो एकअम कुक्को या कुकोय गुट्ठी रअनर होले नीन तेंगके, कत्था कमके और एंग्है कुक्को और कुकोयस गे डहरेद के एन्ने बअनर। तो ओन्टा ओन्टा कुक्को और कुकोयर गे एन्ने गा बहुत मुश्किल कत्था रई। औंगे नाम एन ई कार्यक्रम, बेंजरआ कार्यक्रम ओरे नंजकन बेद्दन। तो एन्नेम बहुत सारा कार्यक्रम कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू लगातार ओन्दरना गही कोशिश ननोन। अन्नेम ओन्टा वीडियो कॉन्फ्रेंस, कुँड़ुख़ वर्ल्ड वीडियो कॉन्फ्रेंस बरई, पहले हर सप्ताह बरआ लगिया। अक्कु महीना नू दुई खेप ओन्दरना गही विचार रई, तो अइय्या हूँ पार्टिसिपेट मना ओंगदर। अक्कु नीम एरालदर स्क्रीन नू एसरआ लगी, अइय्या ई बेंजरआ कार्यक्रम गही ओन्टा डिस्कशन वीडियो कॉन्फ्रेंस गही द्वारा ती उइका रहचा। अन्नु ता कार्यक्रम हिके आ डिस्प्ले मना लगी, नीम एरा ओंगदर स्क्रीन नू। तो एन्ने बेसे कार्यक्रम और भी रई, लाइव बरदन और डंडी गुट्ठी गे रई दिम, नलना डेगना रई दिम और पुना पुना कार्यक्रम गुट्ठी हूँ ओन्दरना गही विचार रई। नम्है संस्कृति गही बारे नू, चुंजा गही बारे नू, परब त्योहार गही बारे नू, नम्है तीर्थ स्थल कुँड़ुख़ राजी तरा एकासे रई अबड़ा गुट्ठिन। तो कत्था मेना सायती बोर मनालदर हन। तो एन ओन्टा कत्थ डंडी निमन मेनता बेद्दन। कत्थ डंडी। तो कत्थ डंडी ईद रई, पूना बीनको ओन्टा पुथी रई, पूना बीनको अइय्या टूड़का रई। तो पूना बीनको नू ओन्टा डंडी रई, ईद बेंजा डंडी दिम हिके, ईद डंडी गे एन मल पाड़ोन, पहें एन ई कत्थ डंडीन जरूर बचआ चिआ लगदन। नीम बेंजा रागे ती इदिन ख़ोख़न पाड़ा गे ओंगदर रागे कमअर की। तो ईद रई एन्ने कत्थ डंडी, इदी गही नामे दिम रई शीर्षक बेंजा रागे। तो मेना एन्ने आद रई। एंग्है रअना गूटी ददा होय, निंग्है एड़पा झाइल मिंजुर मनी ददा होय, निंग्है एड़पा झाइल मिंजुर मनी। एंगन बीसोय होले ददा होय, निंग्है एड़पा राय सुना मनो ददा होय, निंग्है एड़पा राय सुना मनो ददा होय। अगला, हेद्दे राजी बीसोय ददा होय, निंग्है घड़िम घड़िम बरदी कोय बओय ददा होय। घड़िम घड़िम बरदी कोय बओय। इदिन ओंगोन फिर से मेनके, हेद्दे राजी बीसोय ददा होय, घड़िम घड़िम बरदी कोय बओय ददा होय, घड़िम घड़िम बरदी कोय बओय। अगला पाती, गेच्छा राजी बीसोय ददा होय, हलेका अम्म लेखा बरओन ददा होय, हलेका अम्म लेखा बरओन। बहुत इन्नेला ता मौसम भी अनुसार ईद रई कत्थ डंडी, बेंजा डंडी बआ ओंगदत नाम इदिन। तो इदिन नीम जरूर गुनगुनरके पाड़के बेंजा रागे नू रई, अपन ती एड़पा पल्ली नू पाड़के, और नेखा अगर बहुत बढ़िया रागे ती नीम अगर पाड़ा ओंगदर, होले इदिन बेंजा रागे नू ई कत्थ डंडिन पाड़के कि एंग्है गुसन वीडियो कमअर की तइके, एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जरूर इदिन अरगओन चिओन। तो बहुत बहुत धइन बअदन निमन कि अक्कुन ई बग्गे आलर ख़ोंड़रआ लगदर एंग्है लाइव प्रोग्रामन एरा खतरी गे। एन्नेम जोड़रकर आ चैनल ती एंग्है ती होले और बढ़िया बढ़िया कार्यक्रम और निम्है हेद्दे और जल्दी जल्दी बरना गही चिहुट नना ओंगोन। बहुत आलर बअनर का कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल हिके, तो इन्नु ती कुँड़ुख़ सिखाबअना चाहिए। तो एन बआ बेद्दन कि कुँड़ुख़ सिखाबअना गा मुख्य उद्देश्य हिके कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गही। काहे कि नम्है आलर कुँड़ुख़ भाखन मोधरआ लगनर, तिहा मन्नर और नन्ना नन्ना भाषा गुट्ठिन कछनखरनर। तो नम्है अयंग कत्था हिके कुँड़ुख़ कत्था, ईद नम्है हुरमिन ती कोहा मूली हिके, चिन्हर गही, पहचान गही, आइडेंटिटी गही, इदिन बछाबअना और इदिन उइना और परदअना अकय चाड़ रई। तो ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गही मुख्य उद्देश्य गा कुँड़ुख़ भाषा दिम हिके तेंगा लगदन। तो कुँड़ुख़ भाषा सिखाबआ खतरी गे कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू कई गो कछनखरना गही अभ्यास चिच्चका रई, हेबरआ खतरी गे, अभ्यास नन्ना खतरी गे, अइय्या चिच्चका रई। और अन्नेम पाठ बअनर एकदन हिन्दी नू, तो आ लेसन हूँ चिच्चका रई। और चीज हूँ अइय्या अरगअना लग्गो, हुरमिन ती कोहा चीज हिके का बेड़ा ओथरना। तो इन्द्रिम भी वीडियो गही कमआ खतरी गे बेड़ा लग्गी, समय लग्गी, चिअना पड़ारई। तो बीच बीच नू, मझी मझी नू आद बरओ, कुँड़ुख़ सिखाबआ खतरी गे लेसन हूँ और अभ्यास हूँ। तो नीम कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गही होम पेज नू कालके और असन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जे प्लेलिस्ट चिच्चका रई, अइय्या एरके, अइय्या कुँड़ुख़ कत्था सिखाबआ खतरी गे जोक्क वीडियो गुट्ठी कमचका रई, अदिन एरा ओंगदर। तोलोंग सिकी गही बारे नू चिच्चका रई। तो तोलोंग गुट्ठी ननर की तेंगदर गुट्ठी बअदर सलहा चिअदर। तो पहला कमेंट रई बाबूलाल बड़स गही उड़ीसा ती। बाबूलाल बड़स एन्देर बअदस, एन निमन तेंगा बेद्दन। ये एक बहुत अच्छा कदम है कुँड़ुख़ वर्ल्ड को, नहीं, कुँड़ुख़र को जोड़ने की। फिर से बअदन, ये एक बहुत अच्छा कदम है कुँड़ुख़र को जोड़ने की। बाबूलाल बड़स बआ लगदस उड़ीसा ती। तो ईस गही बअना विशेषकर बेंजरआ कार्यक्रम गही पत्त नू ईस कमेंट नंजका रहचस और बअदस, ये एक बहुत अच्छा कदम है कुँड़ुख़र लोगों को जोड़ने की। तो बाबूलाल बड़ा, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस कार्यक्रम को पसंद किए और इस कार्यक्रम से आपको लगता है कि कुँड़ुख़र लोग आपस में जुड़ेंगे, ये बहुत अच्छी बात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। एक कमेंट है सोलोमन एक्का का, ये वेस्ट बंगाल से हैं। सोलोमन एक्का, ये अंग्रेजी में लिखे हैं, वो इस प्रकार है, "Hi, I am from Alipurduar, West Bengal. I want to learn, but I don't know anything about Kurukh language. Can someone help me, please?" फिर से उन्होंने बचदन इदिन, सोलोमन एक्कास हिके वेस्ट बंगाल ती। "Hi, I am from Alipurduar, West Bengal. I want to learn, but I don't know anything about Kurukh language. Can someone help me, please?" तो सोलोमन एक्का ई भाईस ती सिर्फ कमेंट मल नंजस, एंग्है गुसन ईमेल गुट्ठी हूँ तइयस, और बहुत आस नू एकदम इच्छा जगचा कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल की, एरर की। ईस बअदस कि कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जब से एंगा पता लगिया तो लगातार एरदन, और बहुत वीडियो एरदन बअदस। और लेकिन अन्ती कुँड़ुख़ बलदस, अमगे थोड़ा थोड़ा गा अज्जो अज्जिर गुट्ठी गिन मेंजका रहचस तो तनी तनी लग्गी, लेकिन बआलियस कि 20 परसेंट एकला बुझुरदन। तो ई भाईस ती एंग्है ईमेल हूँ बरचा, ख़ने एन आस ती फोन नंजकन, फोन नंबर नेअर की फोन नंजकन, फोन ती हूँ कत्था मंजा और आसिन कुछ सलाह मशवरा चिच्चकन कि नीन कुँड़ुख़ एकासे सिखरआ ओंगदय। तो ई सोलोमन एक्कास गे जे कुँड़ुख़ अख़अम बलदस अन्नु हूँ इन्दा तिहा लगबआ लगदस और आस गे जे इच्छा जिया ती लग्गी। ईद बहुत दव कत्था, एन बाचकन कि आपको अगर इच्छा है कुँड़ुख़ सीखने की तो आप जरूर सीख जाएंगे। आस गही बअना रई सोलोमन एक्कास गही कि हमारा तो मूल भाषा उराँव ही है। बहुत लोगों को मैं देखता हूँ, मुंडा लोग को, संथाली लोग को और बंगाली लोग को या पंजाबी लोगों को, तो सब जहाँ पर भी लोग मिलते जुलते हैं, अपनी भाषा बोलते हैं। लेकिन हमारे उराँव लोग ही क्यों छोड़ रहे हैं? ई क्वेश्चन मार्क ईस एंग्है गुसन दगचका रहचस। तो एन बाचकन कि भाई, अब इसको तो मैं नहीं बोल पाऊँगा कि क्यों उराँव लोग ऐसा कर रहे हैं, लेकिन हाँ, मैं ज़रूर प्रयास कर रहा हूँ कि कुँड़ुख़ लोगों को समझाने की या कुँड़ुख़ भाषा को बढ़ाने की और कुँड़ुख़ भाषा बोलने के लिए लोगों को प्रेरित कर रहा हूँ, एन्ने बाचकन। तो नीम ढेर बग्गे आलर अक्कुन इसन रअदर, तो बहुत बहुत अच्छा लग्गा लगी एंगा गे तेंगा गे। और आगे एन कमेंट पढ़दन, कलारा तिर्की, कलारा तिर्की, एकस्ता हिकदस एन पोल्लोन बआ, ईस लिखचकादस, कुँड़ुख़ भाषा की उन्नति के लिए काम करने के लिए धन्यवाद। तो भाई कलारा तिर्की, आपको ओ लग्गी, मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आप इतना तो महसूस कर रहे हैं कि इस चैनल के माध्यम से कुँड़ुख़ की उन्नति के लिए प्रयास किया जा रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको, और आप भी सहयोग कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ज़रूर हमारी कुँड़ुख़ भाषा उन्नति करेगी। धन्यवाद आपको। राजेश भगत जी, राजेश भगत, ईस बअदस, कुँड़ुख़ कत्था मेन्दन कि एंग्है जिया नू अजम दव लग्गी। गोट्टे राजी नू कुँड़ुख़र रअनर, अगर होरमा कुँड़ुख़र कुँड़ुख़ कछनखरना होले एवंदा दव लग्गो पहें। मानिम बाचकय भइयो, राजेश भगत भइयो, नीन एकस्ता हिकदय बल्ललदन, लेकिन नीन एन्ने बाचका रअदय कमेंट के माध्यम ती। बहुत बहुत धइन बखदन का निंगा गे कुँड़ुख़ कत्था दव लग्गी। और कुँड़ुख़ कत्था खतरी गे नीन सोचआ लगदय। और बअदय का गोट्टे राजी नू, ख़ेख़ेल राजी नू कुँड़ुख़र अजगो हिजगो नौकरी चाकरी और धतम गुट्ठी नना खतरी केरका रअनर। और ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल के माध्यम ती आर कछनखरनर, बरनर, ओड़रनर। अगर होरमर कुँड़ुख़ कछनखरना होले एवंदा दव लग्गो पहें। मानिम कत्थन बाचकय भइयो, बहुत बहुत धइन बखदन निंगा गे। राजेश भगत भइयो, फिर से निंगन धइन बखदन। तो कटिस नसरा एरना ईरके। ओन्टा रई कमेंट आरती देवी गही, आरती देवी बआ लगी, अजम दव कत्था तली, होरमा आलर गा मल सोचनय। अक्कु तो चिहुट नन्ना मनो, होरमर एकजुट रअना गही नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड हिके। एन्ने बअनर ई आरती देवी गही। आरती देवी गही ई कमेंटन फिर से ओहन पढ़दन मेनके, अजम दव कत्था तली, होरमर आलर मल सोचनय। अक्कु तो चिहुट नन्ना लग्गो। होरमर एकजुट रअना गही नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड हिके। बहुत बहुत धइन बखदन आरती देवी निंगन। नीन एकसनुम रअदी, एंग्है कत्थन मेना लगदी होले निंगन जिया तेन धइन बखदन, का एन्ने दव कत्था बाचकी। अजम दव कत्था तली, होरमर आलर मल सोचनय। ईदे ई बेंजरआ कार्यक्रम की बारे नू कमेंट नंजकी रई। आद बआ लगी कि बेंजरआ कार्यक्रम, अजम दव कत्था तली, होरमर एन्ने दव कत्था मल सोचनय। लेकिन अक्कु सोचना मनो होरमर गे। बहुत बहुत धइन बखदन आरती देवी गे। आगे कमेंट रई तिरासु उराँव। तिरासु उराँव। ईस बअदस, ओ लग्गी जोहार। निंग्है चैनल बग्गे उल्ला ती एरादन, एंगा अजम दव लग्गी। तिरासु उराँव भाई, नीन एकसनुम रअदय, बहुत बहुत धइन बखदन निंगन, और निंगन हूँ ओ लग्गी बअदन। बहुत बहुत धइन बखदन कि नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ईरनुम रअदय। और ओन्टा कमेंट रई सुखदेव उराँवस गही, सुखदेव उराँव। सोहानी और सोहानी आयो गही डंडी अरा सोहानी गही समाज गे सुंदर संदेश अजम दव लग्गिया। फिर से बचदन चिदन सुखदेव उराँवस गही कमेंट, ओन्टा सोहानी उराँव गही डंडी कार्यक्रम बरचकी रहचा, डंडी गुट्ठी गही बारे नू। अदी अन्नु आस कमेंट नंजका रअदस, और बआ लगदस, सोहानी और सोहानी आयो गही डंडी, अरा सोहानी गही समाज गे सुंदर संदेश चिच्चका अजम दव लग्गिया। तो भाई सुखदेव उराँव, एन सोहानी गही कत्थन अरसताना की कोशिश ननोन। और निंगन नंदय, निंगन ओ लग्गी बअदन। तो अक्कु बेड़ा बरआ लगी का नीम जे ऑनलाइन अक्कुन रअदर और बेड़ा चिच्चका रअदर, और कुछ आलर टूड़ा हूँ लगदर और कमेंट नना लगदर, तो निम्है कमेंट गही सीधा जवाब चिआ बेद्दा लगदन एन। तो बहुत बहुत धैन बखदन का नीम कमेंट गुट्ठी हूँ नना लगदर। तो ओन्टा ओन्टा एन एरा लगदन निम्है कमेंट। जय धर्मेस दा होय। ईद हिके आदिवासी दर्पण। जय धर्मेस दा होय। जय धर्मेस, निंगा गे हूँ आदिवासी दर्पण। बहुत बहुत धैन बखदन निंगन। और सचिन उराँव, आपको भी जोहार बाबा। सचिन उराँव बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और जोहार, मेरे तरफ से जोहार सचिन उराँव। और अन्नेम सरना मिंज खलखो, जय धर्मेस दा। सरना मिंज खलखो, इदी नेपाल ती हिके बहिन, बहुत अच्छा सोच और विचार नम्है कुँड़ुख़र खतरी और आद हूँ नम्है कुँड़ुख़ भाखा और संस्कृतिन बछाबआ खतरी उल्ला माख़ा काम नना लगी, सरना उराँव। बहुत बहुत बअदन निंगन बहिन, और ओ लग्गी बअदन। सुनील उराँव, सुनील उराँव जय धर्मे बआ लगदस, सुनील निंगन जय धर्मे। जय धर्म दादा, विनोद जय सरना, विनोद जय सरना आईडी रई, विनोद भाई, आस बआ लगदस जय धर्म दादा। तो जय धर्म निंगन हूँ बअदन विनोद भाई, जय धर्म। और आ लेखम बुधराम उराँव, निंग्है प्रोग्राम से नम्है समाज आगे बढ़रआ लगी, जय धर्मेस। बुधराम उराँव, धैन बखदन निंगन हूँ बुधराम भाई, कि निंगा गे प्रोग्राम अच्छा लगिया, कुँड़ुख़ वर्ल्ड ता। रिमी उराँव, जय धर्मेस, जय जोहार बआ लगी। रिमी उराँव, एन निंगा गे हूँ जय धर्मेस, जय जोहार। डीजे विशाल, ईस बआ लगदस, जय जोहार। डीजे विशाल भाई, जय जोहार आपको भी। सुनील उराँव, जय धर्मेस, अजम दव कत्था तिंकय बाबा। हाँ बाबू सुनील उराँव, धैन बखदन निंगा गे हूँ। जोसेफ तिग्गा, आस अंगूठा एदआ लगदस, बहुत बहुत धैन बखदन निंगा गे। सुनील उराँव, जय धर्मे, जय धर्मे। विजय कुमार, विजय कुमारस बआ लगदस, जय जीजा, एन विजय एक्का जोहार बअदन। विजय कुमार, निंगा हूँ एन एंग्है तरती जोहार बअदन। और पिंकू बेक जय सरना, पिंकू बेक जय सरना बआ लगी, एन हूँ एंग्है तरती निंगन जय सरना बअदन। और विजय कुमार, नम्है कल्चर आगे बढ़ना गे तोलोंग सिकी लिपि अच्छा कदम हिके। तो इदिन बआ लगदस विजय कुमार, नम्है कल्चर बढ़रआ गे तोलोंग सिकी ओन्टा बहुत अच्छा कदम हिके। मानिम बाचकय विजय भइयो, नमा गे अपन तंगआ लिपि नू टूड़ना बचना और कत्थ ख़ीरी गुट्ठी कमना अकय चाड़ रई, होलेम नम्है भाषा गे ओन्टा पहचान और बढ़रना मना ओंगो। सिंगर पंकज मिंज, सिंगर पंकज मिंज बआ लगदस, अजम दव दादा, ओ लग्गी। ओ लग्गी भइयो, निंगन हूँ ओ लग्गी। विजय शंकर तिग्गा, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल चलाबआ गे एन हूँ धैन बखदन। विजय शंकर तिग्गा भाई, बहुत बहुत धैन बखदन निंगन हूँ। और लक्कर रआ और सपोर्ट नना ई चैनलन, होले मानु ई चैनल चलरआ गे ओंगो, और एन हूँ बेड़ा और समय चिआ ओंगोन या मेहनत नना ओंगोन। बस निम्है सपोर्ट की जरूरत रई। रोशन उराँवस बआ लगदस, जय धर्म, जय जोहार। जय धर्म भइयो, जय धर्म। अमोन लकड़ा, ओ लगदन कुँड़ुख़ वर्ल्ड, समाज उत्थान गे बहुत मेहनत नना लगदय साहेब। अमोन लकड़ा, धैन बखदन निंगन हूँ। एन्नेम प्रयास होरमर गे कुछ ना कुछ नन्ना चाही, एंग्है तरती एन्दा बनआ लगी, एन्दा समय ओथरआ ओंगदन, ओन्दा नना लगदन, और निम्है सपोर्ट रओ होले मानिम और दह दह रअन ई चैनल एथरआ गे ओंगो। टोटल गेमिंग, संदीप उराँव, जय धरम। टोटल गेमिंग नामे रई नेखा एके आस बालदस संदीप उराँव, जय धरम। साइत ई प्रोग्राम और चैनल के माध्यम ती आस संदीप सिन नमस्कार नना लगदस। तो ई लेखा अक्कुन 40 झन आलर, 41 झन रअनर, और ई कार्यक्रम शामिल मंजकर रअनर 31 मिनट मंजा केरा, और नीकिम अगर कमेंट गुट्ठी नना बेद्दर, एन्दरम कत्था मेना बेद्दर, सलाह चिआ बेद्दर, नम्है भाषा गे, समाज गे, चैनल गे, तो नीम इसन निम्है कत्थन घोखन खट्टा ओंगदर होले एन अदिगे इसन आलारिन तेंगोन और जवाब हूँ चिओन। तो भाई और बहिन बगारो, बहुत बहुत धैन बअदन किंदा कोड़हे ई चैनल गे नीम सपोर्ट चिआ लगदर। ई चैनल एन्नेम दव एकन चलरआ नेकआ और निम्है सपोर्ट चिअना गे माने इदिम रई का नीम ई चैनल जे प्रोग्राम बरई अन्नु लगातार जब भी निमा गे फुर्सत ख़क्खरओ, बेड़ा ख़क्खरओ, बजार नू, हाट नू, डहरे नू, बाटे नू, गाड़ी नू, छकड़ा नू, जब भी निमा गे फुर्सत गिछन रओ, तो नीम कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ता वीडियो गुट्ठिन जरूर एरके, लाइक, कमेंट गुट्ठिन ननके। ईद बहुत कोहा सपोर्ट हिके, मने मोरल सपोर्ट ख़क्खरई इतरी और ऊर्जा ख़क्खरई चैनल चलाबउर गे या तो एंगा गे हूँ। तो हुरमिन ती कोहा सपोर्ट गा इदिम हिके कि नीम चैनल ता वीडियो कार्यक्रमन जरूर एरके। बीच बीच नू रअनर, निम्है कांटेक्ट नू जेतना रअनर, फेसबुक नू रअनर, व्हाट्सएप नू रअनर, आर गे इय्या ता कार्यक्रमन शेयर ननके, होले आर हूँ एरा गे ओंगोर और अख़आ गे ओंगोर। तो ई लेखा नीम चैनल नू सपोर्ट नना ओंगदर, और ओन्टा सपोर्ट गही चिच्चका रई का ई चैनल गही होम पेज नू नीम कालोर होले असन ओन्टा सब्सक्राइब बटन चिच्चका रई। तो अदिन नीम सब्सक्राइब ने मल नंजकादर आर सब्सक्राइब ननके। और दूसरा नम्है, निम्है एड़पा ता आलारिन, भाई बहनारिन, ख़द्द ख़र्रारिन, चाहे संगियारिन, या जान पहचान निंग्है नेखा एका कुँड़ख़र गुट्ठी रअनर, आदिवासी रअनर, आरिन तेंगा ओंगदर कि एन्ने बेसे चैनल रई अइय्या नीम सब्सक्राइब नना बअर के आरिन प्रोत्साहित नना ओंगदर। ई लेखा और ओन्टा सब्सक्राइब बटन गुसनुम ओन्टा चिच्चका रई जोइन बटन, जोइन बटन चिच्चका रई। तो बहुत आलर मेन्नर कि ई जोइन बटन एन्दरा हेके? एम गा पहले ती एम सब्सक्राइब नंजका रअदम। तो ई जोइन बटन एन्दरा हेके? तो एन तेंगा बेद्दन कि जोइन बटन जे रई, ईदी हुरमी चैनल के मल ख़क्खरई, एका चैनल थोड़ा पॉपुलर रई, और अइय्या बग्गे आलर एरनर जोहनर, मने एका चैनल अच्छा दव संगे चलरआ लगी, अन्ने चैनल गे यूट्यूब तरती के ओन्टा ई जोइन बटन ख़क्खरई। तो ई जोइन बटन नीम क्लिक ननोर, होले अइय्या एरके जब जोइन बटन नीम क्लिक ननोर, होले ओन्टा अइय्या नामे गुट्ठी टूड़ा गे बई। नामे गुट्ठी टूड़ना मनो और ओन्टा प्रोफॉर्मा अइय्या भरना पड़ारओ। और अइय्या ओन्टा पेमेंट नना गे खतरी गे बई। तो ई जे जोइन बटन रई, इन्नु इत्ती अगर नीम जोइन ननोर, होले आद अइय्या थोड़ा सा बहुत मिनिमम पैसा पर मंथ निम्है अकाउंट ती खंडरओ, आद महीना दिन गे, 2 महीना गे, साल भर गे, 2 साल गे हूँ मना ओंगी। अगर ई जोइन बटन गही नामे ती नीम अगर जोइन ननोर ई चैनल नू मेंबरशिप होर, तो निमा गे चिअना मनो 59 रुपीज। 59 रुपीज बहुत जुक्की पैसा रई। नाम बजार हाट कादत की एन्दरम चीज, टॉफी गुट्ठी चाहे पान गुट्ठी मोख़दत की आद मुंजरी काली। तो अगर ई 59 रुपया गही अगर नीम सब्सक्रिप्शन होदर, तो ई चैनल खतरी गे ओन्टा सहयोग मना गे ओंगो। काहे कि ई चैनल नू हूँ वीडियो कमआ खतरी गे बहुत मेहनत लग्गी, से आद गा अलग दिम, बेड़ा चिअना मनी आद अलग दिम, पहें इन्नु ती बहुत सारा स्टूडियो चलाबआ खतरी गे, कार्यक्रम रिकॉर्डिंग नना खतरी गे, बहरी शूटिंग नना खतरी गे, काला गे, एकसानुम नेकिम ती भेंट मुलाकात नना खतरी गे, पैसा गही जरूरत मनी। तो अगर नीम ये 59 रुपी चिअर की कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल अगर सपोर्ट नंदर तो ईद ओन्टा संग्रह मना गे ओंगो। बहुत अवंगे नाम बहुत मिनिमम अमाउंट इया उइका रई का आलर चिआ गे। तो नीम जोइन बटन गही लेके हूँ कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनलन सपोर्ट नना ओंगदर। लेकिन ईद निम्है मर्जी ऊपर रई, कोई जोर जबरदस्ती मल्ला कि निमा गे अगर लग्गी कि हाँ ई चैनलन सपोर्ट नन्ना चाही ताकि ई चैनल और परदा ओंगो, अच्छा अच्छा कार्यक्रम बरआ ओंगो, दव कार्यक्रम इसन ओन्दरआ गे, अच्छा क्वालिटी नू, अच्छा साउंड नू रिकॉर्ड मना ओंगो। होले नीम अदिन जोइन बटन लेके जोइन ननर की 59 रुपीज चिआ गे ओंगदर। तो ई 59 रुपीज नीम लगातार, जैसे क्रेडिट कार्ड लग्गो इन्ना, तो क्रेडिट कार्ड ती अदिन पेमेंट नन्ना पड़ारो। और ई तब खंडरो जब तक नीम चाहोर। और मझी नू अगर इदिन नीम अनसब्सक्राइब नना बेद्दर ई खंडरना ती, तो आद हूँ इया ऑप्शन रई, नीम जब ओंगोर तब अदिन अनसब्सक्राइब नना ओंगदर। तो मतलब कि निम्है इच्छा के विरोध नू कोई भी काम मल मनो। तो ईद यूट्यूब तरती ओन्टा फैसिलिटी चिच्चका रई। और यूट्यूब जे 59 रुपीज यूट्यूब गुसन कालो, अदिन आद 35 परसेंट खंडी चिई बआ, और बाकी जे पैसा बछरो अदिन एंग्है गुसन आद तइयो चिओ। तो ई लेखा ओन्टा संघरा मना गे ओंगो। तो बहुत बहुत धैन बखदन निमा गे, इन्दा गहडी बेड़ा समय चिच्चकर। तो अक्कु एन थोड़ा सा और उन्होंने एरा बेद्दन, दो झन आलर कमेंट नंजकादर। शांति प्रकाश खलखो, जय यीशु दादा बआ लगदस, निंगन हूँ जय यीशु। और अन्नेम सिंगर पंकज मिंज बेड़ो तेगदस लग्गा लगी, आप लाइव कब कब आते हैं सर जी? सिंगर पंकज भाई, मेरा कोई टाइम फिक्स नहीं है, जब हमको फुर्सत मिलता है तभी मैं लाइव आ जाता हूँ। आज भी आने का कोई प्लानिंग नहीं था, लेकिन समय मिल गया तो मैं लाइव आ गया। और विशेषकर संडे को मेरा अक्सर आना होता है, संडे को, काहे कि हमको समय मिलता है तो अक्सर मैं संडे को आता हूँ, लेकिन फिर भी पहले से मैं कोई टाइम फिक्स नहीं करके रखा हूँ कि इसी टाइम पर मैं लाइव आऊँगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप संडे को ज़रूर कुछ ना कुछ प्रोग्राम आएगा इस कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल पर, या तो मैं लाइव आऊँगा या फिर कोई अन्य कोई विशेष कार्यक्रम ज़रूर संडे को आएगा। या कॉन्फ्रेंस भी, जो वीडियो कॉन्फ्रेंस हम करते हैं, वो भी संडे को ही रिकॉर्डिंग करते हैं, हालांकि उसका अपलोडिंग और पब्लिशिंग बाद में होता है, दो तीन दिन के बाद में, लेकिन रिकॉर्डिंग संडे को भी करते हैं जब करना होता है। टोटल गेमिंग, हम लोग लोहरदगा से हैं। ये टोटल गेमिंग नाम है आईडी। तो ये कमेंट किए हैं, मैं उसको पढ़ता हूँ। हम लोग लोहरदगा हैं, हम लोग एक स्टूडियो खोले हैं। किसी भाई को उराँव में गाना गाने का मन है तो आके गा सकते हैं। ये टोटल गेमिंग ओन्टा आईडी रई। तो ये टोटल गेमिंग कह रहे हैं कि लोहरदगा के हैं ये लोग और एक स्टूडियो खोल के रखे हैं। जिस किसी भी व्यक्ति को अगर गाना गाने की इच्छा हो तो इन लोगों के टोटल गेमिंग की स्टूडियो में जा कर के वे लोग गाना गा सकते हैं। साथ वे लोग डिस्काउंट में या फ्री में आपको रिकॉर्डिंग फैसिलिटी दे सकते हैं, ऐसा लग रहा है हमको। तो भाई, ये टोटल गेमिंग, आपके नाम से तो समझ में नहीं आ रहा है कि आप कौन बोल रहे हैं। थोड़ा स्टूडियो और आपका नाम भी बता देते तो लोगों को ढूंढने में सहूलियत होती। बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आप ये सुविधा हमारे आदिवासी भाई बहनों को, उराँव भाई बहनों को देने जा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। डीजे अमनदीप ढेलसरा, डीजे अमनदीप ढेलसरा हाथ से ऐसा इशारा किए हैं, मतलब वो जोहार बोल रहे हैं। डीजे अमनदीप, आपको भी मेरे तरफ से ढेर सारा जोहार। तो ये 40 मिनट हो चुका है, काफ़ी लंबे समय तक आप लोगों से बात किया। इस दौरान कई लोग आए और कई लोग चले भी गए और कई लोग अभी भी बरकरार हैं। इसके लिए मैं आप लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ कि मेरा साथ देने के लिए, समय देने के लिए, मेरी बात सुनने के लिए और कमेंट के द्वारा मेरे पास बात रखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों को। ओलग्गी, जोहार। फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ या फिर से लाइव आऊँगा। तब तक के लिए मुझे नेम्हस एक्का को विदा कीजिए। ओलग्गी।